Yupaychani kay tukuykuna ruraykunata rikuchishpa katinakupankichik, ninan sumak llankaykunata charipankichik. Ñukanchikmi yachay wasipi, Quitopi wawakunawanpash shuk ñankunapi kaparinkapak llukshirkanchik. Imashpaka cada 28 minutos shuk feminicidio tiyan tukuylla kay mama llaktapi. Chayka ama shinakuna tiyachun, ñukanchik wawakunapa ayllukunapipash makay tukuykuna, kusakuna makakpi o noviokuna makakpi kawsanakun, chaykuna ama tiyachun nishpami shina llukshishkanchik callekunaman rimarishpa, allikuta kawsay ushanchikmi, warmipura tantanakushpa, ima llakikuna tiyakpipash parlarishunchik, ama wañuykuna tiyachun nishpami llukshinakushkanchik. Chay wañushkakunapak, kusakuna wañuchishkakunapak mamakuna llukshishpa, chay La Patria avenidamanta Santo Domingokamanpash rirkanchik. Kaypipash shamurkanchik, ñukanchik ayllu llaktakunapipash llakikuna ninanta tiyan, warmikunata makakpi, kusakuna makakpi, warmipak culpamanta makarka nishpa wakinpika warmitarak huchachinchik, ima llaki tiyakpipash warmikunata huchachinchik warmipurapash. Chaymantami na shinachu kana kanchik, ashtawankarin warmipuraka yanaparinami kanchik, rimarinami kanchik nishpa kaypi Otavalo ñankunapi kaparinkapak shamushkanchik. Imamantata kay shina llakikunaka tiyapan kay ayllu ukupi rikushpaka, mashiku? Ñuka yuyaypika chay religionkunami yapa machista, machista religionkunata charinchik yuyani, porque nin warmikunaka obedientemi kanchik, karikuna nikta kazuna kanchik, imashina Virgen María obediente karka, shinami obediente kana kanchik nin, y mana riman randimanta yanaparishpa kawsanamanta. Chayka shinakunamantami ashtawankarin desigualdad tiyashpa, y karikuna yuyan, paykuna ashtawan fuerzata charinchik, ashtawan yachanchik, y warmikunataka llakichishunllami yuyan yarin. Chaymantami mana shinachu kan, ashtawankarin rimarishpa, karikunanti, warmikunanti, allikuman kawsanatami maskana kanchik nishpami ñankunata kaparishpa shamushkanchik. Yachay wasikunapi chay yachachikkunapash mana yapa kay rimaykunata ruranchu. Ashtawankarin librokunapi, kamukunapi killkashkakunatalla wawakunaman yachachinchik. Y shinallatak ayllukunapipash karikunamanka shuk laya jugueteta y warmikunamanka shuk laya juguetekunata kunakun. Y violenciata apamun, llakichinkapak juguetekunata kun, por ejemplo, espadakuna, pistolakunata kunakun Navidadkunapipash. Chaykunami ashtawan kari wawakunapa umakunata waklichishpa katin, porque ña wañuchishpa pukllanakun o makanakushpa pukllanakun. Chayka, chaykunatami kay Navidad ña chayamukun. Chaykunapipash na randishpa kuna kanchik tayta mamakuna. Ashtawankarin warmikunapash, karikunapash igual juguetekunapipash kuna, por ejemplo, imashpata na kuy ushanchik karikunaman mankakunata, porque karikunapash yanunata yachakuna kan, warmikunapash yanunata yachakuna kanchik, pakta pakta randimanta ayudarinkapak yari, yanaparinkapak. Chayka shinakunamantami ña ayllu ukukunamantallata, yachana ukukunamanta, iglesiakunapi, tukuypi shina machista yuyaykunata tarpushpa tarpushpa shamun. Shinakunamantami llakikuna ña hatunpika rikurin yuyanchik. Shinapacha, mashi Laurita, kay llakikunamanta kishpirinata maskankapaka, ñukanchik runa llaktakukunapika imakutata rurana kapanka, mashiku? Ñukanchik runa llaktakukunapika ashtawan capacitación tiyana yuyani, porque tal vez warmikunapak na capacitación tiyan, como wasi llaktakunapika chakra nishka, animal nishka, wawakuna nishka, na maymanpash llukshi ushashka kawsarin. Chayka warmikunawanpash capacitacionta kuna kanka derechokunapi, warmikunapash ashtawan yachakuchun tukuy layapi, randimanta pakta kankapak, karikunanti, warmikunanti, pero warmikunallara ashtawan yachakushpaka karikunatapash ashtawan yanapanka, ayllukuna, llaktakunatapash ashtawan yanapanka, shinakunami faltanka yuyani. Puchukankapak, mashiku, kunanka ima yuyaytata karapankiman chayralla wiñak wamrakuna, kuytsakunaman ñukanchik kikin llaktapi sumak kawsay, runakunapa yachay ama chinkarishpa kapachun, chay hawa nishpaka, mashiku? Ñukanchik runa llaktakunapi kuyayllakuta wakinpika rimanchik. Shinapash wasi ukukunapi, llakta ukukunapika ninan llakikuna tiyan, por ejemplo, drogadicción, o escuelakunapi, colegiokunapi profesorkunapash tukuykuna pakan shinakuna tiyakta. Chayka, chaykuna ama tiyachun, wawakunawan parlarina, wawakunawan pakta purina, wawakuna karikuna kakpi, warmikuna kakpi, tukuykunami llakikunapi urmanalla cosaskunapi kawsanakunchik. Chayka ninanta rimarina ministin y paykunata kumpana. Siempre kumpana, pakta wawakunawan kana, tayta mamakunawan wawakunapash rimarina, ima llakikuna tiyakpipash ama imapash nali ñankunapi purikunkapa. Kipa punllaka chay imapash drogadicción o alcoholismo shinakunapi urmashpaka mana hatari ushanalla llaki kana kashka. Chayka, chaykunapi ama urmankapaka tantanakuna, rimarina, takikunata rurana, tushuykunata rurana, capacitacionkunata rurana, imatapash ashtawan llaktapi activana, wamrakunakarin ashtawan yuyaykunata charin kunan punllakunapika, paykunapak yachaykunawan cabildokunapi participashpa paktalla paktalla purina, shinakunapimi ashtawan integrarishpa, chay ama killa purikunkapa y tiempokunatapash ashtawan allikuman utilizankapa, llaktakunapi yanapashpa, cabildokunapi wamrakuna, kuytsakunapash satirishpa, pakta pakta yachakushpa purishpaka ninan sumakmi kanman yuyani. Yupaychani, Laurita, kutin shukta punllakunapipash kashnallata rimarishpa kapankapak. Allikuman yallipanki, allikuman yallipanki. Yupaychani tukuykunata. Ari, chay shinami mashi Laurita Santillanwan rimaripashkanchik. Yupaychanchik, yupaychanchik mashikuna, kaypi ñukanchikwan paktalla kapashkamanta. Kikinkunata yanapak, Rafael Pérez Anrango, shukta punchawkaman.